Matalè, oh, cumu sè, o figliulè? Iè, sò falatu da Cutuli stamani, iè, pà venda i me casgi, mì ghjà. Iè, t'aghju dinò u brocciu di Maria Lucia Ticca, in Pisciaredda, iè, l'aghju da venda par ella, iè, hè a me cuginetta, iè, è t'aghju dinò i salami, dui coppi. Oh, cusì bellu u to pesciu, mì ghjà! Ci hè mondu in piazza stamani, eh? Oh, mì ghjà, mì ghjà, mì l'omu chì s'affacca, qual hè? Oh, mì cumu, oh, mì cusì biancu! Pari chì l'ani lampatu in a ciavella! Mì ghjà, mì ghjà chì tù s'affacca ind'è mè, mì, zittu, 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 cosa voli? I casgi messi, freschi, freschi, aiò, aiò! Vulete un casgiu, monsieur ? Bonjour grand-mère, je comprends pas, mais je voudrais vous demander un petit renseignement. Cumu hà dettu, Matalè? Madame, to grand-mère, eh? Oh, cosa vuleti? Renseignement, sò micca un RG, avete capitu? Capiscu a vostra lingua, ma quantunque ùn possu micca parlà, eh? Cosa vulete? Mais voilà, grand-mère, je débarque du bateau ce matin et je voudrais découvrir un peu la Corse. Je l'ai observée à la télé, je l'ai vue sur les livres, j'ai vu plein de cartes, observé. Oui, observé, observé, aghju capitu, parla appena, o mucicò. Mais je voudrais savoir où se diriger pour monter dans le GR20. C'est une montagne qui me plaît beaucoup. U GR20! Eh, un altru chì s'hà da perde, Matalè, guarda appena, eh. Allora, pà quale hè u GR20? Alors oui, mais je pense que d'abord, il faudrait prendre la route qui mène à Gravona et franchir le col de Vizzavona. Oui, la Corse, bon, c'est pas tellement grand quand même. Cosa hai dettu? Vizzavona, la Gravona, ma dì ghjà, oh, pà quali ti pigli tù? Aspetta, là. Antò, Antò, veni ghjà, pà piacè, veni ghjà. Un tipu quì, quì, lui, chì pari tuttu un cosu, un biancu quì. Qual hè? Dici la Vizzavona, la Gravona. Oh, dì ghjà, ùn ni possu più eiu, eh. Dumandali qual hè. Hè biancu, mi pari chì l'ani lampatu in a ciavella, da veru, eh? Mì, hà a faccia rossa. Hè ghjà un pinzutu, hai capitu tù? Hè scalatu stamane da u battellu, mì. È un altru, è ci semi. Ah, sicuru, d'induve ghjunghjarà quistu quì? Ah, sà tuttu, ùn sà nunda, Antò. Oh. È t'hai ragiò. Dilla, dilli. Mì ghjà, hè rossu, infiaratu, mi pare un pampasgiolu. C'est petit, parchì si perde nantu à u GR20. Si perdini pà ssi muntagni, sti scemi. Hè sicuru, eh? Ci sò d'altri lochi, eh? I nostri piaghji sò belli, nè? Hè veru, Matalè, chì sò belli i nostri piaghji? Viniti, viniti, mi state un casgiu quì, à venda. È a storia ùn la cunnoscini micca, Antò, ùn conta nunda. Sì, tù ùn dici nunda, o merda, eh. Quellu era un tempu d'una volta. Cosa hà da avè? Hè scalata appena avà. A nostra machja. Attenti, ah, ci brusgianu a nostra machja. Li brutti. Cusì bella a nostra machja, cù a nepita, a mureddi, u piumboni, è tutti l'altri pianti. Oh, cusì bella a machja. Eiu t'aghju da fà cunnosce streghi è mazzeru, pinzutò. Nò, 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 ci n'hè sempri, i cunnoscu, i cunnoscu. Iè, iè. Ah, noi mantinimu i nostri tradizioni, Antò, eh? Cosa n'avarè, ti dicu? Oh. Catenacciu, pari una croce, eh, lui. Iè, viaghja in i stretti. Pieds nus, scalzu, vò dì, eh? Ah, pà magnà, si tetani, quì, secondu i ghjunghji di noi, mì. È t'aghju u casgiu, vulete u casgiu, monsieur ? Purtate un casgiu. Hè bonu, mì. O figatelix. Oui, le brossu. È u brocciu. Oh, cosa n'avarè? Ùn sapete mancu ciò ch'hè a manfarina, Antò. Nò, nò, ùn dì jamais, jamais, eh? Eiu, ùn la cunnisciti micca a Corsica, pinseti chì a Corsica hè chjuca, a Corsica hè maiò, a Corsica soprattuttu hè bella, ùn ci hè micca à imbruttalla, cum'è vo fate quandu vo viniti quì. Ti ringraziu, Antò, d'avè dettu ciò chì tù hai dettu, eh?